पंचायती राय सेंटर लक्षितपेट नल नन्नु सारमेडिनाल। नेंडु बारितेके इदु मावुरा इलेक्शन ता पोराटम नगा नैतुरूरु प्रजाप्रतिनिधुलकुनु जाति पार्टी बतकेर मंदार, बती जाति आन, जाति तुर मावुर आंदीर, अनि मा राय सेंटर वालीर, मा जाति तुर आंदीर असके उरकुन नमटु केसी सन्मानम कीकट इंवालु मावा मुंदे कार्यक्रम मड़कते, इद डिसाइड केवल आता। नेंडु वातरोरु मावर पार्लामेंट सभ्युरकुन, सोयम बापा सार्दुन, अनि आशीर्वाद सक्कु सार्दुन, आने वातुर मावर नागु साबुन, आने मावर जिला मेडी साबुन, मावर तिरुपति साबुन, आने नरसापुर सारमेडिन, मावर दजरुक मायनाल मेडिन, तुलसीराम पटेल कुन, आने एम पी पी, सरपंच कु, बोरे पाटलल देवरी मावर समदिर वातर उरकुन, नेंडु बाई दाई कुन समदिर कुन नावा राम राम। बारितेके नेंड बच्चरोई, बोरोई चाड़ी वेसी मंदनूर, बताई केसी मंदनूर। नेंड खचितंगा बोर, मावर जाति तोर आंदूर, वन मेयुसताट इनवल सिद्धांते नेंड अदु मेयुसी मुने दत्ताट। नेंड वन भेटे तेर मायले, वन सूडान लासी तेर बत्ती, नेंड वाकट इंजेर, मा इगे वासी, ओना आशीर्वाद येच्चिकुन नेंडु इदु सन्मान सभतुन विजयवंतम कीसर मंजिटु समदिरकुनु उंडुल जोक ना दाबोटन मुजरा कीसर वेचरु। नेंडु नेंड ना राय सेंटर परिधि आयो, ना भारत देश ने प्रॉब्लम। नेंडु बचुरे एम पी वासर मंदनीर, बचुरे कलेक्टर वासर मंदनीर, स्टेज नगा माइक पीसी बचुरे वड़सर मंदनीर बत्ती, अदुंदी काम गिरे बराबर आयमेके। नेंडु वानिकेने गोडिते राम राम इंजितुन गोली केवलिर मंतेर बत्ती, काम केवलिर बोरे सेलूर। नेंड जातितुन लासी लड़े कीसर मंतेटो, काम कीकीट ना कीकर दाकीट, बती नेंडुगे सन्मान सभा वासी, नेंड कामे कियाना, मीकुन कामे तरवटिन वलसले, नेंडु मम्मुड बदो निनादम नगा मंतटोई, अद निनादम मुने वोकिटो, अनि ना प्रजलकुनु, अनि ड्यूटी देसिटो, अनि चोकोड़ना मार्गुल तोकिटो, अनि नेंड जल जंगल जमीन इत्ताट। नेंड हटवे कुलवालीर, नेंड फॉरेस्ट वाल, नेंड कट्टे तरसीजर जल्लूर, उसके तरसीजर जल्लूर, अदु कट्टे जलवते मावा जिंदगी आय सर। खचितंगा ओरकुन गिरे बतल बतल देहान चितोय, बांध की चितोय बती, निमेटो वेकिटिन वन नावें चुप्तुडो सकोरेंजन, नेंडु इदो सभतुन वासी, नावा सभतुन विजयवंतम कीतुर समदिरकुनु, ना प्रजाकुनु राम राम केसी, नालुंग वस्तु समझ कीसे मदन। अंदरिकी नमस्कारम। वेदिका गुमतुरु सार्कुनु, आने ग्राम पेद्दलकुनु, आने नारनाटन वातुरु वेप्सलिकुनु, समदिर राम राम। मा बतैते डगुर समस्या सर, रोड दा भाई डगुर समस्या इतके। पसके मेकता तोंगरान डोडा आता सर, बीटी रोड ना मुसुक ना फिरते गाड़ी ते बता ताक बसन बड़ा मुश्किल मत्ता। इंके नाटे गिरे सीसी रोड सेले सर। आने शामपुरते लक्ष्मीपेट जंगलु अद पड़न अदु बीटी रोडनु तन पूर्तिगा सैंक्शन कीसी कंप्लीट कीकिंजरे। आने लक्ष्मीपेट ते चिन्नुगुड़ा योनल गिरे, इदु बीटी रोड, सीसी रोड सैंक्शन कीसी सीकिंजरे। मोड़ वेच्चे मंतोम सर, बारितेके भाई कठिन सर, इंके बसले आता, रोड, मोत्तम रोड आता इंके। इल्लेते भाई डगुर नारू, पलना मड़ावी तुकाराम आईएएस ऑफिसर ना लक्ष्मीपेट ते बतुरे पोल होता नारू। वेले मंत बत्ती तोले चले तबने तना डेवलपिंग नगा वेलेन पजे मंत सर। इंके मीमुन्ने रेवल बत्ती इतके माकी मेंतेर डांबर रोड नी सीसी रोड काई लक्ष्मीपेट ते चिन्नगुड़ा योनलु रोड सैंक्शन कीस मंजूर कीकिड़िंजरु। आने रोहनगर सर, रोहगेर सेलेउ, रोहगेर आन भुवन सेलेउ, रोहगेर सैंक्शन कीसी सीकिड़िंजरु, मीमुन्ने वेच्चे मंतोम सर। समदिर राम राम। मंता, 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 इत्ते गिरोक नुक तोपो। इंके डायरेक्टर साब, इगे वासी वासेर मंता। बैडगुड कोसम अंता। ना कोरियाड़ गिर डेलिवरी आयाबडुन गिर ना उर कांडी मत्तेर। रोतरे कांडी मत्तेर अस्के, कांडी लबिडा वासी तास्ती कोरेडुन तत्तेर अस्के। उटनूर बालंती आता। इतल तकलीफ मंता, नेंड पट्टा राय सर्वे आता, पट्टा पासबुक वासेर सिले, आयो इतल मंता बोरे बाने इंदर आईटीडीए ताते ऑनलाइन कीतोम, एमसीएल वासी सर्वे कीसी। वेल्ले तकलीफ माकुन ब्रिज, बिल्कुल ब्रिज सेलवा इंके बड़ दुक्को तकलीफ ने मंता मूसा तेते, नीरे, वर हाटुम, हाटुम वातेके, मुंद वेलकुन वोसेर मत्ता उसा। नन वेलिन मायनन नाकुन भगवंतले सायम सीतायो, बान सीतायो, इकड़ा मर्रा चोर उसा वोते विच्ची सोजे। आ वेलकुन इना पेड़तोन। पेद्द वेलकु सड़िन पोरा हाटुम। अदे पोरा आंदु मावा। इता तकलीफ मंता। बोर सार वातेकी वांतेर बती माकुन नदिन केर कीसेर सिले। इंका सौर वक्त मंता सार। अत्तर जनाल मंतोम बती माकुन बोरे की उंदी राजमपेट मंता, रंड वंकातुम्मा, मा गुड़ा मंता। इंके पेन वाता, वातीकी निमेट माकुन सायम कीया। आदिलाबाद पार्लियामेंट सभ्युडु सोयम बापुराव सारुन, आने आसिफाबाद कॉन्स्टिट्यूएंसी एमएलए आत्रम सक्कु सारुन, उंडे वेराइटी प्रजाप्रतिनिधि मंतेके समदिरकुने नावा राम राम। सार, इंके वेहतामने, इंके वेडियल मायनाल वेहतामने, वंकातुम्मा उटनूर तल 10 किलोमीटर उंदी वंकातुम्मा नार मंता सार। इंका येमन्ना गर्भिणी स्त्री सार, मूंद जनिक साता सार। 2017 कल्पे कीसी, 2017 तगा उंदी साता सार, 2018 तगा उंदी साता सार, 2019 तगा, ई सारी रंडु माने मुन्ने उंदी साता सार। बैडगुड तबली सार, इक उटनूर वातेके हके सोंदा वायो सार, इके वातेके हके सोंदा वायो सार। इचोर डगुर बैडगुड समस्या उंदे, काही वेरे समस्या मंतांग बती, माकुन उंदी समस्या मेन बतल इंजरितेके ब्रिज समस्या सार। उटनूर मंडल गंगापुर ग्राम पंचायत परिधि सार, गंगापुर तल 5 किलोमीटर मंता सार नार। इचोरे सार उंदी, बैगरे समस्यांग गिर मंदनुंग बती, इदुंदी समस्या मात्रम परिष्कारम कियाना इंजि एमपी सारुन विज्ञप्ति। धन्यवाद, धन्यवाद। समदिरकुन राम राम, बाईकुन दादागिरकुन, मामा मुरे समदिरकुन। नेटा दिवस बच्चो पवित्रमैना। बारितेके तुकाराम साहब आरडीओ निजामाबाद मनेके इद मंदिर दोहतर अस्के कीतोर। मंदिर वातस्के नाटना रूपम अंदम भक्ति समदो बड़े माता। अदु अदे तरीकते नेंड गेरे पेनदा ढोल पासेर, पेपरे तुडुम कालिकोम पेनदा ढोल पासेर मराट वेलकम कीतर एमपी साबुन एंड एमएलए साबुन। अद बचले पवित्रता मंता। बारितेके लगड़ीना ढोल पातेके येंदांतेर। पेनदा ढोल पातेके भक्ति ते वरुण पेनदुन हास्के आंता। इतेके नेंडु मा मुन्ने मिरट मा पेन। पेनदना रूप ने सूड़ंतोम, अदे लासिने पेनदा मनसुतेने मा समाजुन सूड़ना इंजेके नन कोरंतोन।